Se mo Bondie, les mwa ekoute. Koz to parol, mo kontan tann to lavwa. Ete mo Segner, mo divan twa. Ala mo la pou mo fer to volonte. Bonsoir à tous et bienvenue à notre rencontre. Encore une fois, nos causeries de l'après-midi. Écoutez, je vais attendre. E yer nou finn koumans enn tem sur le suicide. Anou koz inpe lor swisid. E la, ozordi, nou pran sa deziem. Par exanp, si, koumadir, ou enn profeser ou a lekol, ki manier pou idantifie bann sign de swisid chez bann zelev oubien a lekol. Alor, pran de trwa tem koumsa ki nou pou devlope, hein, sur le suicide. Mo krwar se bon ki nou konn enn tipe ki kapav fer, hein. Alor, pou ozordi, anou koz enn tipe lor seki nou apel lakriz swisider. Setadir, par exanp, parfwa kan enn dimoun ankoler, nou dir koumsa, to fer enn kriz de koler. Enn dimoun, dizon, li panike, nou dir to fer enn kriz de panik. E parfwa osi, nou kapav dir koumsa, enn dimoun pas par enn kriz swisider. E sa, kan zot pe pas par la, normalman, bann dimoun la, zot dan enn leta de troub, hein, koumadir, enn leta de troub psikik, psikolozik. Zot santi zot, koumadir, tou lide ki zot trouve, koumadir, bann lide nwar, zot pa trouv nanye bon, zot, enn leta de, tou zafer pesimis. Epi, zot pa ankor fer li, me, koumadir, de pli an pli, dan sa leta ki zot ete la, zot trouv, koumadir, lamor, se sa petet lasolision, e la, lide swisid koumans rant dan zot lespri. Donk la, nou dir koumsa, zot pe pas par sa kriz swisider la. E normalman, sa bann dimoun ki pe pas par sa sitiasion la, normalman, zot pe an prwa a de gran soufrans. Bann soufrans ki, koumadir, letan zot gete, pe rod partou bann solision, koumadir, pena solision. Zot pe rod enn repons a sa bann soufrans ki zot pe gagne la, pa pe trouv nanye. Koumadir, zot trouv zot dan enn linpas, e letan zot trouv zot dan sa linpas la, pou zot, lasel solision pou kapav sorti ladan, zot panse se lamor. Lamor, li vinn, koumadir, lerla, sa enn espes sa port de sorti, sa sali ki zot pe trouve la, sa solision ki zot pe rode pou zot soufrans, pou zot detres, pou zot, koumadir, pou zot lavi, koumadir, napa okenn sans, pou zot kapav sorti dan sa linpas la. Lerla zot koumans pans, hein, lide de swisid koumans rant dan zot latet. Alor, kan zot dan sa soz la, kan zot dan sa period la, zot pa ankor ariv a la tantativ de swisid la. Me lide la, li prezan. E petet se la kot nou bizin atantif a seki pe pase otour de nou, epi nou kapav gete ki manier, hein, ki manier nou kapav ed zot. Parski kan ou finn rant, enn zafer ki nou bizin bien konpran, se ke kan enn dimoun pe kontanple swisid, hein, li pa enn zafer ireversib sa. Savedir, si, koumadir, pandan sa period nwar dan lekel li ete, li trouv li pena enn linpas, kelkepar enn lalimier vini, dizon enn lame vini pou ed li, enn repons li koumans gagne, li kapav retourne, setadir li kapav sanz so lide, trouv enn lot lesperans dan so lavi. Donk, sa tantativ la, li vinn, sa bann lide swisid la, li reversib, hein. Se pa parski li ena lide la, li pou fer li, me nou kapav ed li pou sorti dan sa sitiasion la, pou trouv enn espes, kouma nou dir, enn lalimier o bout di tinel. Letan li trouv sa, li trouv enn lot lesperans ki sorti, sa, so lide kapav ranverse. Ok? Aster, kan enn dimoun pe viv dan sa kriz de swisid la, kouma nou pe dir la, hein, sa kriz swisider la, hein, ou pou tann li, nou kapav remark li par bann sertenn parol ki li dir, par so konportman, par so, kouma, afekt, koumadir, so dispozision psikolozik, so manier li ete emosionelman, psikolozikman, so leta psikolozik e emosionel, nou kapav trouv bann sign koumsa. Par exanp, si, koumadir, li dan sa kriz la, parfwa ou tann dimoun koumsa, dir koumsa, "Ayo, mo ena anvi fini ek mo lavi." Sa se bann parol. Sa se, koumadir, bann soz direk la, hein. Mo ena anvi, bann parol direk. "Mo ena anvi fini avek mo lavi. Mo plin ek sa lavi la. Ayo, mo ena anvi mor. Mo ena anvi, koumadir, fini enn fwa. Mo ti anvi fini enn fwa. Mo ena anvi mor." Hein, zot pou dir bann parol koumsa. E parfwa zot pou dir koumsa, "Mo santi, koumadir, mo anplis dan sa lemond la. Mo santi, koumadir, mo enn pwa pou lezot." Alor, lide se ki mo enn pwa, mo anplis pou lezot, mo anvi mor, mo anvi fini ek sa lavi la, mo anvi mor. Ok? Sa se bann expresion direk ki nou tande. E kan nou tann sa, fode ki, koumadir, nou alarm li drese, hein? Fode pa, koumadir, nou dir koumsa, "Eta, seki to pe koze, twa." Non. Bizin la, nou pa ekout selman laparol ki dimoun la pe dir, anou ekout lasoufrans ki pe pous li pou dir sa parol la. Anou ekout so landrwa kot li pe sorti, sa linpas, sa tinel dan lekel li ete la. Anou ekout sa, nou trouv sa pou nou kapav ed li. Parski sa bann parol la, se bann sign, se bann sonet dalarm ki li pe lanse pou dir nou koumsa, bon, li dan enn sitiasion kot moman, li pa trouv okenn solision. Li pe rod led. Se enn kri de soufrans. Se enn kri, se enn apel o sekour. E nou bizin ekoute, nou bizin atantif, nou bizin port atansion dan seki pe dir. Sa se bann mesaz direk. Me nou ena osi aster bann mesaz indirek ki li pou dir, hein? Li pou dir koumsa, yo, mo anvi ale. Li pa pou servi lemo lamor, li pa pou servi mo anvi swiside, mo anvi touy momem, me li pou dir koumsa, mo anvi ale, mo anvi pran depar, mo anvi kit sa lemond la. Apre, parfwa, li dir, "To kone, ankor kelke tan, mo pa pou la, hein. Mwa, mo anvi disparet. Ankor kelke tan, mo napa pou la." E nou, letan nou tann sa, nou dir koumsa, "Kot to pe ale, hein? To pou parti, to pe disparet, ki to," anfin, nou pran sa kouma parfwa, nou pa port atansion kot sa pe vini, parski li pa pe vini direk, direk. Alor, parfwa, si, koumadir, li pe travay, li ena so fami, ou trouve, koumadir, otour de li, li ena tou, me li dir, "Ayo, mo anvi les tou sa la tonbe, ki mo plin ek mo lavi, mo anvi les tou sa la tonbe." Li pa pe dir ou direkteman li anvi touy li, me selman indirekteman, li pe donn ou enn mesaz. Epi, parfwa, li pe dir, "Ah, mo santi mwa enn pwa, mo pa ena anvi, koumadir, anbet dimoun ankor pli lontan." Hein? Donk, la, zot bizin, finn ena dimoun ki finn swiside dan zot, ki zot pros avek zot, zot finn tann sa bann zafer la, me nou pa finn konpran ki mesaz zot pe done. Me vwala enn tipe bann mesaz ki done, parfwa direk, sa se bann mesaz verbal indirek, hein. Parfwa, nou pou dir koumsa, "Mo degout mo lavi, mo plin ek mo lavi," et cetera, hein. Sa se bann mesaz indirek, ok? Epi, ou pou trouve osi ki parfwa nou gagn bann sinptom ki vinn zisteman par rapor a lemosion, a la psikolozi. Parfwa dimoun la, bann sinptom la, li pou, koumadir, li pou touzour dan enn leta de fatig, hein. Pourtan, ti enn dimoun ki ti kontan, ti ena lenerzi, epi soudin, ou trouv li, koumadir, li pa ale fer nanye, enn leta de fatig, tou seki pe rod, pou leve mem, li pa anvi leve, li pa anvi koze, et cetera. E parfwa, ena dimoun, ou trouv zot, zot pa ti, koumadir, ou trouv zot devlop enn espes enn labitid ki zot pa ti ena avan. Swa zot manz boukou, zot devlop laboulimi, oubien zot aret manze, zot devlop enn zanr d'anoreksi, hein? Zot aret manze, zot pa dormi bien. Zot koumans gagn bann troub de somey. Aswar, zot per pou al dormi, oubien zot pa le al dormi mem, oubien si zot dormi, zot pa gagn somey, enn lanwit zot kontanple, landime ou get zot figir finn ena sern, ou demann zot, "Ki'nn arive?" Zot pou dir, "Mo pa'nn dormi enn lanwit." "Ki to finn fer?" "Pa kone, mo nek pe panse, pe reflesi, et cetera." Donk, sa se bann sign fizik ki nou gete. Epi, ena defwa, ou pou trouv bann la, koumadir, zot pou dir, "Oh, koumsa mo pe gagn douler isi, douler laba," zot pe al get dokter a sak fwa, alor ki se pa so zot labitid, bann douler enn tipe pe vini, pa kone kot pe sorti, ena, koumadir, la, bann manifestasion somatik, koumadir, somatik vedir bann bann manifestasion petet ki sorti dan nou lekor, douler, agasman, et cetera. Donk, sa se bann sign ki nou trouve, epi ena enn lot sign ankor, la, parfwa ou trouv zot negliz zot laparans, hein, zot laparans fizik, zot aret pran swin zot mem, zot lizienn mem, zot pa pran kont, zot pa pegn zot latet, zot sorti, zot pa met, zot pa abiye kouma bizin, parfwa zot pa pran zot bin, et cetera, et cetera. La, sa se bann, ankor enn fwa, bann sonet dalarm indirek ki pe dir koumsa, "Attention, il y a quelque chose qui est en train de se passer." Ena kiksoz ki kapav pe arive la. Nou bizin pran kont, port atansion ki pe arive. Epi, o nivo psisik, o nivo emosionel, ou trouv dimoun la, li tou anxie, li angwase. Enn dimoun ki tris, li dekouraze, parfwa li agresif, li pa an plas, li irite pou enn sinp ti zafer, ou koz ar li, li agase, koumadir, ou dir li enn zafer, koumadir, ou dir li sepa ki, ki kalite betiz ou finn dir li, lareaksion mem ou pa atann, e pourtan, se pa sa dimoun ki ou ti kone avan la. Letan ou trouv sa konportman la koumans sanze, sa ve dir ki ena kiksoz de boukou pli profon ki sa iritabilite, sa koler, sa lagresivite ki ape manifeste la. Parfwa ou gagn sa dimoun ki dir koumsa, bon, mo santi mwa initil, hein? Se zot santiman ki zot ena, zot santi zot napa okenn valer, pena okenn bi dan lavi, hein? Zot nepli kontan zot mem, zot nepli apresie zot mem, zot nepli ena gou pou apresie seki otour de zot, epi parfwa zot pou esey devaloriz zot mem, hein, devaloriz zot mem, zot, kouma dir, santi, kouma dir, lemond, letan zot koze, kouma dir, zot dir koumsa, lemond, tousala finn, kouma dir, kont zot, zot nepli ena signifikasion dan lemond. Alor, sa se bann santiman emosionel ki remonte, tristes, melankoli, depresion, etsetera. Port atansion a sa bann sitiasion la. Epi zot lavi profesionel osi afekte. Zot lavi profesionel, zot ti kontan zot travay, bien kontan zot travay, enn kou, hein, trouve finn pa anvi al travay, letan pans travay, letan ariv lindi pou leve pou al travay la, pe trouv tou sort kalite rezon, petet ti a kontan zot tom malad, oubien rod enn papie dokter, me pa pe kontan pou al travay. E non, seki nou apel la, zot santi zot ize, fatige. An angle, nou dir sa burn out, hein? Burn out. Sa ve dir, zot telman, nepli ena, zot, kouma dir, tou zot lenerzi finn brile, finn evapore, hein? Donk, zot nepli ena sa gou, sa santiman pou fer enn randman dan kiksoz ki zot ti ape kontan lontan dan zot nivo, o nivo profesionel. E zot pran bann risk ki kapav met, fer zot perdi zot travay. E se, kouma dir, sa pa fer zot nanye. Mem si, kouma dir, zot soz, zot ena enn risk perd travay. Sa, kouma dir, pa fer zot nanye, alor ki oparavan, zot travay ti kiksoz, zot profesion, se kiksoz ki ti inportan pou zot. E parfwa, zot pou trouv bann mwayin pou rod lager, oubien rod diskision avek bann sef, bann sipervizer, etsetera. Zis, kouma dir, mo pa kone, petet pou enn fason pou met zot deor, enn fason pou dir koumsa, bon, mo'nn plin ek sa, e bon, finalman, se pa ek travay la ki zot inn plin, se ek lavi toutantie ki zot inn plin, me selman zot trouv bann mwayin pou manifest sa kelkepar. Alor, bann zafer koumsa, sirtou si, kouma dir, dimoun la ti enn bon travayer, dimoun la ti bien kontan so travay, dimoun la dan so, li ti enn profesionel ki ti bien kontan so profesion, alor, nou, la, kan sa arive, bizin koumans port atansion a sa. Epi, normalman, la osi, enn zafer koumsa, li afekte relasion, hein, relasion dan lafami, relasion mari-fam, relasion avek zanfan, relasion avek zot bann kamarad, parski zot napa pli anvi sorti, napa pli anvi fer okenn, kouma dir, zot ti abitie fer bann sorti, etsetera, nepli, kan pou ena pou al get fami, napa anvi al get fami. E donk, enn lizolman ki zot koumans met otour de zot, sa, se bann sign ki nou trouve, zot refiz bann kontak fizik, si, kouma dir, zot inn marye, swa lemari oubien lafam pe fer bann lapros, e pous tousala, e donk, sa, se bann sitiasion kot nou bizin pran, port atansion. E zot kone, ena, sa osi, se enn sign. Par exanp, si, kouma dir, dan lafami, bann zanfan ti abitie fer joke, li ti ape reazir so bann joke, ti ape zwe ek bann zanfan, ti ena bann moman de zwa, hein, de zwa dan lamezon avek bann zanfan, kouma dir, bann moman de relaksasion. La, letan ou trouv bann zanfan koumans koste, kouma dir, zot pa reazir, parfwa zot trouv bann zanfan pe agase. Si se bann, si, kouma dir, enn gran dimoun, so bann ti zanfan, li bien kontan so bann ti zanfan, e a enn sertin moman, bann ti zanfan vini, pa pe ena okenn kontak, pa pe ena okenn relasion, pa pe ena okenn koze, pena okenn sourir, zis enn ti bonzour, epi li fatige, li ferm li dan so lasam, sa, kouma dir, sa kontak ki ti ena avan la, li nepli la, li izol li. Donk la, se bann sign ki nou bizin dir, nou bizin port tre atansion a sa. Aster, mo krwar li inportan, li inportan ki nou rapel osi ki, bon, enn dimoun, kan li pans swisid, parey kouma yer nou ti dir koumsa, ena enn, kouma dir, enn movez konsepsion, enn mit ki dir, le swisid se inpilsif. Savedir, dimoun la, kan li met sa dan so latet, toutswit li fer li, nou pa kapav prevenir li. Mo ti dir, li fos sa. Li fos, parski, zisteman, le swisid ena enn prosesis, hein? Enn prosesis ki kapav dire, par exanp, dimoun la, li kapav ena lide la. Li ena sa bann, seki mo fek dekrir la, sa bann, kouma dir, sa bann panse, li pe fer so kriz swisider, hein? Li kapav koumanse la, me pou, kouma dir, zafer la vinn an plas, li ariv ziska la, dizon, exekit laksion, li kapav pran ant 2 mwa a 2 zan, kouma li kapav al pli lwin, ok? Seki ve dir ke li pa enn zafer ki, kouma li dir koumsa, mo pou al swiside, be, li pe al swiside. Nou, seki nou pe dir, se ke, kouma enn dimoun dir ou sa, koumans met ou sonet dalarm, kouma dir, azour, savedir, sa dimoun la pe dir ou koumsa, mo bizin led. Mo bizin led, mo dan mo linpas, mo dan mo soufrans, mo bizin led. C'est un appel au secours. Petet li pa pe dir ou sa direkteman, me atraver bann soz ki mo finn dir ou, sa mesaz la pe pase. Kan ou pe get sa bann sign ki mo'nn donn ou la, sa mesaz la pe pase ki lapersonn li dan enn kriz swisider. Aster, sa kriz swisider la, li ena enn prosesis, enn prosesis. Nou kapav dir koumsa, par exanp, nou dir li koumans o nivo 1, li ale o nivo 10, la, se le pir la. O nivo 10 la, li'nn arive, kouma dir, so plan finn fini, li pe al swiside la. Me lide pou al touy li la. Me li dan sa period, kouma pe dir, de soufrans. Li dan sa period kot li trouv tout est en noir. E la, kan li dan sa leta de detres la, li pa ankor pans swisid, me li pe rod bann solision, me, kouma dir, li trouv solision la pa pe vini. Sa, se, kouma dir, enn premie nivo. Enn premie nivo, o nivo de la detres. E sa, de la, lamem la, ankor enn fwa, kouma nou persevwar sa, ki ena enn soufrans kelkepar, lapersonn, zot pou trouve sa, lapersonn, li nepli lapersonn ki zot kone, par exanp. Li nepli, zot fer enn joke, li nepli riye. Parfwa, zot invit li pou kelkepar, zot pa trouv, li refize, sirtou plas ki li kontan. E parfwa, ou rod angaz enn konversasion, li dan refleksion, et cetera. Kan bann dimoun dan traka, kan bann dimoun dan detres, nou rekonet sa. E petet, ankor enn fwa, pa tou dimoun ki dan traka, zot pe pans swisid. Me nou bizin koumans port atansion otour de nou a de personn ki, dan sa moman de detres la, pe rod enn solision, zot pa ankor trouv li, e avan ki ariv dan sa bann sitiasion kot zot trouv zot dan enn trou nwar, pa kapav sorti la, be, nou kapav koumans spote. Donk, enn premie nivo, se le moman de detres, kot lapersonn, li pe viv enn sitiasion problematik de soufrans psikolozik, oubien emosionel oubien relasionel, me li pe rod enn solision, li pa pe trouv solision la. Li pe esey tou bann solision. La, nou vinn lor deziem, kouma dir, deziem nivo. Deziem nivo, li sorti dan la detres, li vinn, kouma dir, li gagn bann flash. Bann flash. Bann flash dan le sans ke li pa ankor pans lamor mem la. Li pa pe pans, kouma dir, pou al swiside. Me li dan sa sitiasion de detres la, e pou li, be, mo pe rod solision la. Kikfwa lamor ki kapav, nek dan lamor ki mo kapav sorti ladan. Pena okenn plan, pena nanye, me kouma dir, enn flash ki vini, dir koumsa, me petet ki lamor, se petet sa la solision. Donk, devan sa linkapasite pou regle so sitiasion la, emosionelman oubien, be, relasionelman, ena bann moman instantane kot li panse, kouma dir, be, petet, petet ki lasolision se lamor, me li pa ankor, pa pe pran okenn desizion. Donk la, nou deziem nivo. Koumans vinn enn tipe serye la. Detres, epi fantasm de lamor, bann flash kot li trouv bann lamor, epi lerla, li koumans, seki nou apel, li rant dan sa kriz kot li koumans gagn bann lide, lide de swisid. E la, kan, kouma dir, tou solision ki li pe rode pou li, kouma dir, sorti dan sa sitiasion kot li ete la, alor, se la kot li panse, be, ou kone? Bon, mo'nn seye partou, me la, mo krwar solision la, se lamor mem la. Avan, kan li gagn flash, petet, petet, mo krwar enn zafer koumsa, sa petet lamor, zis lamor mem kapav sorti mwa, tir mwa ladan. E la, a se nivo kot li koumans ena bann lide aster, lide, an angle, ideation, ideasion, ideation, la, lamor koumans vinn enn tipe boukou pli konkre, palpab pou li, konkre. Li koumans panse, be, mo krwar vremem solision la, se lamor. Apre, nou gagn le katriem kot li koumans rimine, rimine. Nou trouv sa avek bann dimoun ki dan depresion, nou trouv sa avek bann dimoun ki pe fer enn dey. Kan nou fer rimine, riminasion, nou panse. Nou vinn dan lepase. Alor, letan nou vinn dan lepase, letan li ape rimine dan lepase, li ape trouv li dan sa sitiasion la, li trouv tou zefor ki li finn fer, nanye pa pe abouti, tou bann dimoun ki li panse kapav ed li, personn pa pe ede, La, li koumans panse, be la, mo krwar vremem, vremem, napa ena solision la. Koumans panse, be, si mo dir mo pou al swiside, ki mo bizin fer? Ki manier li pou fer li? Eski li pran medikaman? Eski li pran lakord? Eski li nwaye? Eski li pran enn fizi, etsetera? Li koumans reflesi lor bann mwayin, si, kouma dir, li pou met so lide an egzekision. Donk, sa se riminasion. Epi la, nou gagn le moman de la kristalizasion. Kristalizasion, sa ve dir, li met so plan. Li met so plan, li koumans fer so plan. Ki manier li pou fer sa? E tre souvan, letan dimoun la koumans fer so plan, demin nou pou koze enn pe plis lor la, kan li koumans fer so plan, la, ou ena bann sign ki li pou montre. Petet pou ena enn sertin moman de kalm. Petet enn sertin moman kot li koumans fer so testaman, li koumans, ayo, ena bann zafer li koumans donn dimoun, hein. Li koumans debarase, hein. Petet enn zafer ki li ti kontan, li ti kapav ena enn zoli mont, li ti kontan sa mont la, kikenn enn zour ti dir, alor li pran so mont, li done. Ou rant kot li, li trouv enn zafer, ou koz sa, "Be, ala, sa pou twa." Li koumans debaras li de so bann zafer, hein. Alor, devan labsans solision de so lanksiete, li pa trouv nanye, la, li pe esey gete kan e kouma li pou fer li. Kan e kouma li pou fer li. Epi lerla, siziem, le dernie, le nivo, kouma dir, la, kan nou ariv, mwa, mo dir sis, me kan nou ariv dis, li ot la, la, li pas a lakt, hein. Kristalizasion, li fer so plan, li koumans debaras so bann zafer, li koumans, e dan seki ena so testaman, li koumans fer so testaman. Ou poze la kestion, "Me kifer li fer so testaman la aster, hein? Kifer? Li an bonn sante, li, me kifer li pe ekrir so testaman? Kifer li ti kontan, li pe donn sa bann dimoun?" Parfwa, nou dir, li zenere, hein, tre zenere, me se bann sign ki li ape debaras li de bann kiksoz ki ena, hein. Epi lerla, la, epi le pasaz a lakt, se la kot vremem li komet le swisid. Me, ekout bien. Mo finn dir sa bann nivo la, prosesis la, li koumsa. Li koumans par ladetres, li vini, li vinn par flash, li vinn par ideasion, riminasion, kristalizasion e pasaz a lakt. Ok? E ankor enn fwa, sa sitiasion la, li pa dir koumsa, zordi li dan detres, dimin li fer li, kouma dir, li ale koumsa, enn swit koumsa, sa. Tou pasaz, zis tan ki dimoun la, ekout mwa bien, les mwa met sa koumsa. Tan ki dimoun la pa ankor pas a lakt, mem si li ariv o dernie nivo, me li pa ankor pas a lakt, le suicide est réversible. Ou konpran la? Sa ve dir, swisid la, nou kapav tir li e li kapav vinn enn dimoun ki retrouv lazwa de viv, etsetera. Si, kouma dir, nou donn li bann mwayin, nou ed li trouv bann mwayin, nou akonpagn li, le suicide est réversible. Ok? Lesansiel, se ki nou port atansion. Lesansiel, se ki nou atantif. E ankor enn fwa, mo dir, li pa, kouma dimoun la, li rant dan detres, sa bann soz la, li pa, kouma dir, enn semenn, deziem semenn, trwaziem semenn, katriem semenn, li koumsa, non. Li kapav koumans rant dan so detres la, zordi, li pa, li la, li dan sa detres la, pe rod solision, rod solision, rod solision, pa pe trouve, pa pe trouve, e kapav dan enn mwa, enn solision vini, be, tou so lide ale, hein. Li retrouv so lantrin, li retrouv so, li kapav finn ariv o moman kot li finn fer so plan. La, li ape kristaliz so sitiasion la. Li ariv, dizon, o nivo de la kristalizasion. Li kapav finn ariv sa. Li fer so plan, li finn aste so lakord, oubien li aste so fizi, oubien li aste so bann medikaman, nek pe panse, trouv enn mwayin, kot li pou fer li, kan li pou fer li, e ki manier li pou fer li, etsetera. Me isi, kouma dir, antretan la, la, enn dimoun finn al amenn enn parol de rekonfor, finn rekonet ki ena kiksoz pe arive, donn li enn koudme, li trouv enn solision, tou zafer li reversib. Li kapav retourn, sa plan la kapav baskile. Savedir se pou sa ki nou bizin gard lespwar ziska dernie moman. Tan ki dimoun la avek nou e nou trouv li pe al dan sa sitiasion la, nou bizin gard lespwar ki nou ankor kapav tir li, ki ena enn semin. Hein? Ena enn semin, ena enn louvertir, li dan enn linpas, me kapav tir li dan linpas la. Lesansiel, lekout, latansion, laprezans, lakonpagnman. Lekout, latansion, laprezans, lakonpagnman de la personn. Port atansion, hein. Bann zafer kan dimoun fer enn remark pesimis ar ou, li ape partaz enn lide nwar ek ou, e li ape aplik sa ar li. Pa pran sa pou badinaz, hein. Pa pran sa pou badinaz. Dan enn joke, mem parfwa kan li pe fer enn joke ou ri enn kou, me selman apre reponn, "Hey, seki to pe dir la vre?" Mem sa, esey donn dimoun la sa lasirans ki li kapav kont lor ou. Petet ke se sa parfwa le problem. Se parski zot panse pena personn ki pe ekout zot, pena personn ki la pou zot, zot santi zot plis enn pwa pou lezot ki dimoun la pou akonpagn zot. Alor, dimoman ki ou trouv sa bann sign, dizon, sa bann parol verbal, koumadir, direk ou indirek, ou koumans trouv sa bann sitiasion de detres, de melankoli, de tristes, sa bann agresivite ki pa abitie la, ou trouv la, et cetera, et cetera, pa tourn ledo. Koz ek lapersonn. Koz ek lapersonn, koumadir, koz ek lapersonn, pa neseser, koumadir, fer, koumadir, ou enn polisie, ou ape fer enn lanket lor so lavi. Me piski ou kamarad, ou pros ar li, eh, to kone, mo'nn remarke ena kiksoz, to abitie fer sa, me to nepli fer sa, nou abitie sorti, to nepli vini, me ki ape, ena kiksoz ki pa pe marse, mo kapav ed twa, hein, et cetera. E si, koumadir, ou pa kapav ed li, be, ou ena lezot dimoun. Antouka, zot pe trouve, pandan ki nou pe koze, sa hotline Befrienders la, li lor zot lekran, hein. Donk, si, koumadir, zot mem zot pe santi kiksoz pa bien, oubien ena kikenn pros de zot ki zot santi bizin led, ala zot gagn sa bann nimero telefonn la, pa ezite, led li la, met sa bien dan zot latet, se ke le suicide est réversible. Savedir, letan si enn dimoun pe pans o suisid, li pa ankor pas a lakt, li reversib. Pe inport a kel nivo de detres li arive, li reversib, ena led deor, kouma mo ti pe dir yer, gras a Befrienders ki ena enn tipe partou dan lemond, le taux de suicide dans le monde finn bese. Hein, e mo espere ki li pou kontign bese. Demin, nou pou koz enn tipe kouma nou pou idantifie suisid se lezenn. Nou pou donn zot ankor de trwa, kouma nou apel sa an angle, pointers, de trwa sign ki zot bizin petet obzerve, zot lafami, zot bann kamarad, zot bann pros, ki bann sign zot bizin obzerve pou kapav idantifie si enn dimoun li pe kontanple suisid, epi bann sign osi ki zot kapav trouve kan dimoun la li pros pou li al komet suisid. Koumadir, li finn ariv o moman kot li pou al kristaliz so lide de suisid. O moman de la, li kristaliz li, epi li pou pas a lakt. Donk, demin nou va koz enn tipe ki bann sign zot bizin port atansion pou rekonet ki enn dimoun la, se enn zafer, li pe al fer sa, a ninport kel moman, li kapav fer li, li pros de pran sa desizion fatal la. Alor, mo swet zot enn bonn sware. Taler, bann ki pou la, mo pou zwenn zot alames a 6 er 30. E demin, nou koz lor suisid, trwaziem parti. Bonne soirée à vous tous et à demain.